Anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Anih ti čĕ kơ mei kiăng pơdah đĭ kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng. Leh dơ̆ng thâo mâo pran jua mâo tlei mĭn, leh dơ̆ng bi bang prăk hăng tlei pran jua gum gôp. Yua anăn mĭt wa, mei dôk anih ataih anei, lŏm ta, mei ƀuh djăp črăn dlan kơ ƀing phung roh. Ñu tui tlem, tui gŏ, tui mă kơ sang anôk lăn ala plei pla kơ ta pô. Yua anăn yơh, ñu ƀing phung Yuăn, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih, ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta pô phŭn pô lăn, thâo mâo lăn ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Lăn knŭk kna ñu lĕ, lăn nhà nước tui hriê đăm brei. Kâo mâo mă, kâo ƀuh ƀing ayŏng adei ta mơh, ñu pơdah kơ tlei sua lăn ala kơ anih Dak Lak. Hiư̆m pă, pô phŭn ñu iâo giám đốc ñu anăn, khua ñu anăn. Ñu trŭn, ñu hiăp kơ ană plei pla ñu lĕ. Ƀing anei, lăn anei lŏ ƀu djŏ lăn ană plei pla ôh ñu lĕ. Lăn knŭk kna. Ih ƀuh yơh. Yua anăn ta hmư̆ tlei anei ta rơngot mă mĭt wa kơ tlei anei. Hiư̆m pă lĕ, lăn knŭk kna. Pô ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu trŭn. Pă lăn ala ta pô, ta pô phŭn pô lăn anei. Jing ta thâo mâo lăn ôh. Lăn knŭk kna ñu lĕ. Anăn tlei anei brei tlei pơmĭn, brei kơ ană ƀuôn sang ta mâo pran jua thâo hluh, thâo ƀuh, anei bi bang prăk tơ ih. Ƀuh kah ih thâo hluh kah ih thâo kdơ̆ng hăng phung roh mă lăn ala ta ih, ayŏng adei. Tui mei dôk anih ataih anei lĕ mei tlaih leh mơ̆ng anih ƀing phung roh, samơ̆ mei tŭ ruă kơ pran jua lăn ala ta ană biă čô čĕ ta anei ƀu mâo lăn ngă ôh. Đa lăn djŏ lăn kphê đa, đa lăn djŏ pla ktor, đa lăn djŏ pla tak, lu tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn mĭt wa, ayŏng adei mơh mâo tlei rơngot lu pô mă. Jing mă mơ̆ng lơ 27 truh lơ 28. Mâo tlei ur krao, Yuăn pia liên tiếp mtam yơh. Kiăng knŭk ƀing Yuăn brei kơ lăn ala kơ ană ƀuôn sang. Anăn blŭng hlâo ih thâo ñu anăn plư lăn kơ ană ƀuôn sang tơngkăt ñu ngă. Lăn ih jah bi hiao leh, ih pla kphê, pla tiu ih đa, pla bu kñul ih đa, Yuăn pia hạt điều anăn. Ih pla bi, hiư̆m pă ñu kiăng mă, mâo lăn ih anăn, hiư̆m pă ñu ngă. Ñu bia pơjeh kyâo ñu mĭt wa. Brei ih ƀuh. Ñu kra mnêč. Pơjeh kyâo kơt ñu lĕ cây keo. Leh cao su ñu, ñu bia ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu bia mă blŭng. Ñu bia mă blŭng ñu tuh cao su čơ ñu lĕ anei lăn ih čiăng čê ih ngă anei, kphê ih ngă mơh, ƀiădah ktor ih ngă mơh, ih pla ñu lĕ. Ih pla rei kơ kyâo keo anei jai. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng mă lăn ih anăn. Mnêč kơ ƀing phung roh anei. Anăn anei tơdah ih lu kơ ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta anei ñu nao mthưr kơ ƀuôn pô ta lĕ ñu iâo khua plei. Yuăn pia thôn trưởng anăn. Pơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ mtam khua plei anăn lĕ čơ, ră anei hiam yơh ƀing knŭk kna thâo djru ñu lĕ. Ƀu djŏ mtam čĭ mơ̆n anăn ƀu djŏ knŭk kna ñu pô ôh, knŭk kna lĕ ñu atŏ ataih đuč. Ñu brei kơ vốn mơ̆ng Trung Quốc, leh dơ̆ng dơ̆ng tơ ñu. Gum gôp prăk ñu blei anăn, ñu iâo anăn cây keo anăn, pơjeh cây keo anăn. Giống cây keo. Đa cao su đa, tui hluê. Ñu brei. Ñu ih pla anei kah ñu lĕ, ih hlei mâo, ta lĕ lăn 1 héc lĕ pla 1 héc mơh ñu lĕ. Hlei mâo 5 sào pla 5 sào mơh, leh prăk. Leh ih čĭ phŭn, phân mei brei, phân mei brei, prăk blan mei brei mơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anăn ayŏng adei, ta ƀuh tlei anei ta lĕ mnêč kơ ñu. Lăm 1 sào dŭm, tui kâo dôk kơ anih xã Êa Kar, Dak Lak, leh dơ̆ng truh kâo dôk Ƀuôn Yao, Ƀuôn Hô. Kâo dôk kâo ƀuh ñu mplư kơ lăn ană GDP ta kah mdih anăn. Leh lăn phung Đê. Ñu nao thôn trưởng biăn păk ta lŏ mtam yơh, ñu lĕ djru kơ anăn hlei mâo lăn anăn mơ̆ nhận prăk yơh. Čih kơ hộ gia đình. Đa hlei mâo 1 héc lĕ čih 1 héc, hlei mâo 5 sào čih 5 sào, hlei mâo 1 sào čih 1 sào mơ̆n. Anăn nhận pơjeh nhận yơh. Pla anăn pơjeh kyâo nhận anăn. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng blŭng 1 thŭn ih thâo ih dơ̆ng pla ktor ih pla tak ih. 2 thŭn, 3 thŭn ih thâo pla mơh kyâo anăn ñu dlông yơh. Mơ̆ng ñu dlông hiư̆m ngă. Mơ̆ng ñu dlông ñu lĕ anei. Ih čĭk yơh. Pơ dah ih ƀu čĭk pơ kyâo anăn dlông leh. Ih čĭk prăk lăm 1 sào mei tĭng kơ ih lĕ ñu lĕ 300 1 sào. Ih ƀuh yơh. 300 1 sào. Lăm mơ̆ng anăn lăm mâo 1 héc mâo ih 3 triệu yơh. Hŏk yơh. Đa anei nhận tui pla tui tăm ih đa. Tơ ƀrư̆ krao kyâo tlông. Dah kyâo cao su anăn, kyâo cao su anăn ană Jrai anei ñu lĕ ƀu thâo cạo ôh ñu lĕ, ƀuh yơh. Ƀu mâo học thức ôh ñu lĕ. Kyâo anăn anei lĕ kyâo nhà nước yơh ñu lĕ. Ƀu brei kơ ană Jrai cạo, cạo plih mnuih Yuăn ñu. Ih lăng ñu ngă mnêč. Pơ mơ̆ng plih mnuih Yuăn ta pơ lăn ta anăn ñu pă ñu ngă. Lăn ñu lĕ kyâo ñu prŏng ñu lĕ lăn ñu yơh. Ƀu djŏ lăn kơ ană ƀuôn sang ta lah. Tơlơi anei ñu ngă hdră ih ƀuh yơh. Anăn ñu mơ̆ng anăn ană plei pla ta ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Ih nao pơ xã ñu mơh. Nao pơ huyện hĕ ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh hĕ ñu mơh. Ti nao. Ih ƀu thâo dơ̆ng ngă sa mta lĕ kơt ôh. Ih anei drôm kyâo, kyâo kasu, kyâo ñu lĕ hiư̆m pă, ih drôm ñu laĭ phă ñu laĭ. Tài sản của nhà nước, ñu krư̆ ih. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tơlơi anei mơi kiăng pơdŭng đĭ, brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng. Leh ƀuh, pih păng hdră kơ ñu, mneč kơ ñu ngă. Anăn hơnai kơ ƀuh ană ƀuôn sang krĭng kơ Dak Lak anăn ha pran jua kơ ƀuh ur hao hao anăn mơak yơh. Jing hmot leh tơdah ƀing ih ha pran. Hơnai ñu ka ƀuh ngă ih ôh mĭt wa, ayŏng adei ah. Tơ ih klĕ pơ sang. Ñu ép, ƀai ñu iâo chủ mưu anăn, akŏ pơphŭn thưr iâo, pơƀut, kiăng ur krao rơkâo lăn anăn. Mơ̆ng anăn ñu mă, mơh čô mơh čô, mơ̆ng anăn điều tra, mơ̆ng anăn ñu čăm piêng kơ ih. Anăn anei pih păng bruă kih ngă anăn, kih khŏm mâo jơlan hlâo mĭt wa ayŏng adei ah. Mơi ƀu djŏ mơi ƀu brei kih ngă, kih ngă anăn sat lĕ hiam, săm hiư̆m pă, kih ngă lĕ kiăng hmâo tlei hdĭp tơ ih pô. Ñu lăng pô ƀai mâo pran jua ur, pô ƀai thâo mthưr ană ƀuôn sang kiaŏ tui, pô anăn ñu či mă yơh. Yua anăn tơlơi anei mneč, Yuăn lu mneč mă. Pơdah dlê ih hrông, tui gah anih, tui kyâo, tui hăng tơlơi anăn. Anih Čreo, leh ñu pla tiêu, pla cà phê, ñu pla kơ anăn, cao su ƀu dưi, ñu pla kơ bạch đàn ñu laĭ. Kơ bạch đàn ñu blei. Tui gah mơi dih gah čư̆ Trol, čư̆ Rơmô Trol, gah čư̆ Teo, čư̆ Đoan, ih ƀuh yơh. Krĭng gah mơi dih. Lăn prŏng mơ̆n anăn. Ñu kiăng mă lăn Jrai ƀu dưi ôh ñu ngă. Hiư̆m pă, ñu brei anăn pơjeh anei yơh. Ñu ih pla pơjeh anei ñu laĭ. Hmâo prăk ih tañ ñu laĭ, ƀơ̆ng prăk nanao yơh. Lăm mặt 5, mặt 6, mặt 10 lĕ ñu laĭ anăn ƀuh yơh. Ih trŏ ih sĭ anăn yơh mơi blei. Pơjeh mơi brei ñu laĭ. Phân mơi brei. Leh prăk čĭ krŏk anei dih mơi brei, ia jrao mơi brei đuč yơh. Free ñu laĭ. Ih pla tŏ mơ̆ng ha thŭn truh dua thŭn, truh ha blan, truh năm blan ih prŏng, leh truh ha thŭn. Ih dưi trŏ yơh ñu laĭ, ih sĭ. Ƀuh yơh. Anăn ană plei pla anăn hŏk tam yơh, anăn mă pơjeh ñu, anăn mă prăk ñu mơh, mă phân ñu mơh, ană plei pla hŏk kơdŏk yơh, ană plei pla. Yua anăn ayŏng adei, tơlơi anei ta ƀuh pla anăn kiăng pla tơ prŏng hiư̆m pă, trŏ sĭ pơ ñu. Sĭ yơh mơi pơ ñu, ñu blei nua hmâo đĭ ôh, ñu blei ƀuh yơh. Mơtô ñu, lăm sa khối lĕ ñu blei, mơtô ñu blei pơ ñu anăn. 20 triệu, 30 triệu, sa mơtô ñu 30 triệu, blei 1 khối kyâo anăn. Samơ̆ ih sĭ pơ ñu mơ̆ng anăn lĕ chỉ kơ tầm 500, ƀudah 1 triệu đuč 1 khối, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anăn gấp đôi kơ anăn ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ti tui ngă. Pơ ih kiăng drôm hĕ kyâo ñu anăn, rŭ kơ păng kyâo ñu anăn. Pơ ñu ƀu brei, ñu kyâo knŭk kna yơh. Buộc ih pơsĭ yơh anăn, tơdah ih pla ktor, pla pơdê ih, pla bi blang ih, hloh kơ anăn prăk mĭt wa. Ih lăng lăm sa thŭn. Dua wăt pui, anei yơh, bi plum anei yơh. Đa ih ngă. Ha thŭn dua wăt pui. Pơ kyâo ñu anăn ha thŭn anăn, ha wăt ngă đuč, săm nua ñu ƀơ̆ng gấp đôi mơ̆n yơh. Ñu tĭng pih yơh mneč Yuăn mĭt wa ayŏng adei. Pơ kơ Dak Lak ñu brei anăn kasu. Ngă kơ kasu ñu iâo kơ kyâo anăn. Leh dơ̆ng kơ kyâo kasu. Pơ kơ anăn Jrai gah Čreo lĕ khĭt ñu gă, ñu lăng kyâo kyâo tui anih kyâo ñu tui ngă, ñu pia anăn kyâo bạch đàn yơh. Kơ kyâo ñu pia pơ anăn pla. Lu mneč, mĭt wa, brei ih thâo răng. Yua anăn tơlơi hdĭp ră anei ană ƀuôn sang ta djăp anih, djăp kwar kơ ƀuh mơi dôk dlăng mă kơ tah anei lĕ, ƀu ƀuh tơlơi hdĭp. Yua anăn tơlơi anei mơi kiăng ruă ruê. Kơ rĭm hrơi mông, kơ ană čar kmar ta ƀuh, kơ tơlơi dleh dlan. Anăn tơdah ta lĕ ƀu ngă ôh, ta ƀu rơkâo ôh, ta ƀu mâo tlei mĭn ôh, ta dôk leh lu, leh lu kơ ñu lu hloh kơ anăn dơ̆ng. Yua anăn mĭt wa, tlei anei mơi bơni kơ pih păng, bi ih mơ̆ng krăp dlăng, bi ih răng, pih păng kơ ñu mplư. Săm ră anei tlei ta pih kyâo pơtâo ta jal, hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Brei ta rơkâo glaĭ, kyâo ñu anăn brei ñu thu hồi glaĭ pih, năm brei mă, brei pla bi lăn la ta anăn ôh. Yua lăn ta. Ñu dah ñu tơña bìa đỏ ta, ta năm yap hăng bìa đỏ ta ñu, ih lĕ mơi lĕ ƀu djŏ bìa đỏ, mơi pô yơh bìa đỏ hdĭp, ƀu djŏ bìa đỏ hră mơar anei. Ơi yă mơi năm anei, mĭ ma mơi anei yơh. Anei bìa đỏ mơi anei. Tơmeh ta anei, kyâo pơtâo ta phŭn kram, tlei bhiăn ta, tơpŏng, lei kyâo ta, kuai ta. Anăn yơh. Ayŏng adei, anăn ta ƀuh lŭm ta brei tơ ih thâo mưn, ƀuh klă leh dơ̆ng thâo pơdŭng hăng ta yua. Năm huĭ sap ta ƀuh. Anăn mông anei, Dega News kơ pih păng, mơi dah brei ih thâo. Rĭm nĭt mông, tlei phrâo, mơi brei đĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Hŏk mơak bi ih krăp dlăng, mĭt wa ayŏng adei plei pla. Dah bi ih hmư̆ mơi pơhiăp ka pơtŭm nŭm ôh, ƀudah ka ƀu kih kal ôh, bi ih tơña glaĭ, leh dơ̆ng bi ih gum gôp tlei pơhiăp, leh mơi hmâo tlei pơhiăp lu hloh dơ̆ng, ayŏng adei ƀuôn sang, hăp ing.